Abu mantoge en Biro Birsa Munda leka bu sajaua, ondo onyay ottachar biruddhe abu lagadne. Enamente, abua Ho somaj re, Ho somajren hagako, misiko, sobenge abu sikito abu, sikito yang abu, abuge Biro Birsa Munda chilke abua Ho somaj unnoto lagide chesta leda, enleka abu bu unnotoya. Abu Biro Birsa Munda onugami bu baina, enredo abua Ho somaj bugin barie te taina, abua jete ko Ho somaj ba adibasi re mena bue, joka barie te taina. Enamente, Sirmaren Singbonga, Otere Nage Era, Mat Kau Singbonga, asirbad emale, alea Ho somajren Ho ko bugin ge barie tele taina.